Lievo viwe, hau Akashvani Kohima, tsie Ura Academy mhathochie sedetatuo, tsie zü nko mhathochieu nu Ura Academy Joint Secretary chükeba, Kikruneinuo Liezietsue, u Tenyidie, u krüdieu, pekrulie, rüguolie, mu chü kehiekelie, za huo nunu se kepukeshü rünyülietuo. Kenei se di Ura Academy mhathochie rünyü kebako pete kelhou lashüyawe. Tenyidie, u krüdieu, pekrulie, rüguolie, mu chü kehiekelie, za nunu kepu kevoru methu di, tsie rei mhakro puo se kepu lashütuo. U dieu silieketuo la mhatsa die nunu ketsapu lashünyü. Puou liro pukecü speaking, thukecü writing, rünyükecü listening, mu phrükecü reading. Mhatsa die hako nunu kephrümia morei dieu dojü kebamia, silie mo mo ga ikecü rei kedojü chülie vi. Dieu silieketuo la hako chülie morosuo, mo liro dieu silieketuo puo kere nyita zotuo. Tsa puo liro pukecü speaking. U krüdieu zo idi pukecü nu uko puo kere nyi motuo rei lie vi. Morei Tenyidie liro kepu pfhephra la zivi mu puo panuo nyi sakecü la puo kere huo rei nyilie vi zo. Tsali khu sikemomia u la reketa rei chüya. Siro kicha kicha die idi u pfhephrau accent süu kekreitaya. Derei süla di puo dieu si mote imo. Dieu pukecü nu puoe suomia ze kemevi pekraya shi, süu nunu dieu keseu kekra kecha chütaya. Tsie Nagamia kijü nu Nagamese idi Assamese die purha purhükecü puo se kemeyie chüzhü. Kekra die nu rei pu kekrükecü broken English putuo ro süu rürei tuoya. Mu nkoe broken Assamese die hau pukecü la mia rei uko se ketheyu baya si. Assamese mia die puo tsütuo liro tsie Indiamia yeza bo 8th Schedule of the Indian Constitution nu tuote. Thie u dieu puo meta huoyo rei si ba di pu mota, morei Tenyimia, Nagamia idi kieya zo shierei, uthuo u dieu si mo, morei pu mota tse, u dieu biekhri kewa zote. Süla u dieu Tenyidie pukecü nu thehie chü sa morokesuo. Süu Nagamese ki rei u dieu selie kevi ra pete nu u rhie chü sa morosuote. Süsieu liro phrükecüu reading mu thukecüu writing. Mhakesimia pukecü hanie kejiese tuoya üsi. Kijü nu mhakesithomia puo Stephen King pukecü, phrüketuo la puotei jü liro thuketuo la rei puotei ba mo. Mhathuko phrüyakemou mhathu pevilie lho, isidi pushü. Dieu phrükecü nu lerkecü ki, ukoe kepele seyie puokecü la, Tenyidie phrüketuo la leshüda pfhü se zo morei, kikru puo nu rei, ketholeshü da kenie se kecü ba mecie zo. Süu phrülie tse dieu si sakuolie mu kezhathou tse süu kerhei dieu n ruopfü va chüshülie vi. Dieu phrüketuo la thedze leshü tsapi rei zhali nunu vo zha ketso parzhüya. Siro Ura Dze rei tekhrümetsi parzhü, süsie kethumia kekra rei par bate, mu süko thukeshüko rei pfhüpie phrü ba rei zhü. Hako phrü di u kephra pevi selie vi ba. Siro ler kethu keru thau nu mehokeshü ki, cithie u kenei mhathochie puo, sü thenieu khrü kethumiako, ü kezomiako pete vor kese tuoya. Süla kepesikecüko rei chü vorzhie, mu sünu kethumia bu u leshü thulieketa da puo puo tsü rei se vor, Ura Academy daphrüki nu ba di mechü bu rei phrü bakenyü la chazhie. Puotei hau kethumiako, ü kezomiako la meyie se, siro u dieu nu kethumia par sa morosuo baketa la, mechü sierei puotei hau le ba di vor di nie chie pfülie thenyü. Kethu keru nu lerkecü ki, diekhu mu dierozu, puo kere puo panuo kenyi la, u dieu thu rüreikecü rei chü bate. Derei süu se chakha chüwa mo di, thu zhü zo morosuo. Leshüdako rei phrü meho mhasi pfhü zhü zo morosuo. Diekhu dierozu panuoko la rei leshüda hakemhieko meho di kekhruohilie vi. Ura Academy thukeshü Diekhu mu Dierozu dau, Kepethau Dikolie thukeshü Tenyidie Khuthu Zho, siro Kepethau Mhieneirielie thukeshü Diezho mu Kezo Mhathu, grammar and composition, leshüda hakemhieko meho di kethu keru nu themia khruohi salie vi ba. Bahurei mechü khuthuko nu rei sikemora kepu di mechü diekru nunu parlie tse, mechü kevüwa molietuo. Standard Tenyidie morei mechü diekru nunu thu se par metsümecülie tse, Tenyidie bode dze pevi philietatuo. Siro ler rünyükecü, listening nu, die rünyükecü nunu rei dieu si pevi kuolietaya. Sükemhie di, u dieu rünyü vithorkecü la, ü tsali chü bakecü mhie zo idi puya si. Süu ketholie vi, kekreilamonyü tsali khu tonic solfa nunu se khephre pfü bayakezha la. Dieu rünyü pekralie tse thu kekrükecü rei tsa phitaya. Pu kekrükewa puo rünyükelie la diekhu thu puo toulie moketa tei rei nyi phi. Thakie puo, kicha kekreikreikecü la u Tenyimia teibu ki rei pu kemedza kezhüko nu pu kemesiwa di diekhu rei süu geinu thuwa di kethu keru nu puo tou moketa chüya. Pukecüu nu rei kekrüwa mu rünyükecüu rei, pu kekrükebau rünyükeba la kethu keru nu lerkecü ki rei kekrü si bataya. Süla die puo tou rünyükecü rei meyie se. Tenyidie ciethau nunu mehoshü ro memia vozhü zo. Puotei rüdi kezhü ze di, u krü dieu Tenyidie pekrulie, rüguolie mu chü kehielieketuo la, pukecü nu, thukecü nu, rünyükecü nu, siro phrükecü nu, thehie chü sa kuoshü khe. Rünyükeshü la nie pete pezie. Nko ciezü, Ura Academy Joint Secretary chükeba, Kikruneinuo Liezietsue, u Tenyidieu, u krü dieu pekrulie, rüguolie mu chü kehiekelie tsa se kepukeshü rünyüliete. Mhathochie hau Ura Academy keseshü ba, ciezü la nko mhathochie tsite, nie pezie.